Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Удмуртия частной нылпи садъёс усьтыны юрттӥськоз. Туннэ нуналлы кык ӵектос дась ини. Куриськонъёс келязы Ува каргурт но Вотка кар. Со сярысь журналистъёслы ивортӥз дышетонъя но наукая министр Алексей Мирошниченко. Туннэ нуналлы шаерамы куинь частной нимаськись нылпи садъёс ужало. Ужбергатӥсьёслэн тунсыкъяськонзы вань, азьланяз сыӵе ужъюртъёс усьтӥськозы одно ик. Миым шаерамы частной нылпи сад усьтыны субсидиос висъян сярысь ужкагаз кутэмын. Школа дорозь тодон-валан сётонъя кун луись учреждениос сямен ик, соос араз одӥг нылпилы 60 сюрс манет басьтозы. Вуоно ар пумозь Ижкарын, Алнашын, Кезын но Постолын выль школаос пуктэмын луозы. Школаосты ӝутон выль федерал программая улосъёс школаослы проектъёс лэсьтыны кулэ ӧвӧл ни. Кунамы дышетонъя учреждениослы проектъёсын реестр кылдытэмын. Муниципал кылдытэтъёс соос пӧлысь асьсэлы тупасьсэ бырйыны быгато. Со школаез пуктонлы кулэ луись коньдонэз 10 процентлы шыръяны юрттоз. Ижкарысь Столичный микрорайонын выль школа пуктыны кутскизы ини. Со ар пумозь вуттэмын луыны кулэ. Татын улӥсьёс понна со кема возьмам луэ. Кӧня ке ар талэсь азьло ужаны кутскиз нылпи сад, пуктӥське искусствоосъя школа, нош дышетсконнизы ӧй вал. Федерал программа быдэсъяськем улсын матысь 10 ар ӵоже шаерамы 30 выль школа юртъёс пуктӥськозы, эшшо 16-ез тупатъямын луоз. 2025-тӥ арын элькунысь вань школаос одӥг сменаен гинэ дышетскозы на. Можга ёросын гурт поселениосты кулэстэмен вить миллион манет коньдон шыръяны быгатозы. Ёрос администрация кичӧлтэмъя, 19 гурт поселениос интые 13 гинэ кылёзы. Кивалтӥсьёс верамъя, со гуртын кылдэм шуг-секытъёсты сэрттыны-пертчыны юрттоз, калык вылын со нокызьы уз шӧдӥськы. Куинь ар та уксё мыноз со поселениосы, кудӥз ворсаськизы именно благоустройство карыны. Со туж умой, а каждый поселениын почти миллион рублей, со каждый ар мынӥз ке, со туж умой. Закон кутэмын сыӵе. Удмуртия сюресъёсты тупатъянлы но спорт школаослэсь материально-технической базазэс юнматонлы субсидиос басьтоз. Со улсын Кез, Кияса, Дэбес, Каракулино но Можга ёросъёсын гуртъёсысь мерлыко но ваньбур поттон объектъёс доры сюресъёс лэсьтэмын луоз. Коньдон висъяське софинансирование амалъя. Федерациысь вуэм 220 миллион манет вӧзы элькун бюджетысь 115 миллион манет уксё ватсаськоз на. Таӵе амалэн ик выльдӥськонъёс ортчозы спорт школаосын но. Федерал но элькун бюджетъёс чотын Олимпи резервъя школаос спорт тӥрлыкъёс но оборудование басьтозы. Озьы ик коньдон мыноз юниоръёслэсь командаоссэс ӵошатсконъёслы дасянлы. Ветеранъёс улоннизэс тупатъян-выльдонлы субсидиос басьтозы. Со сярысь пуктэтэз умоен лыдъяз элькун кивалтэтлэн президиумез. Ужкагазъя ожысь ветеранъёслы, сӧсырмыса бертэмъёслы, ожын быремъёслэн семьяоссылы одӥг пол сётӥськись коньдон висъяськоз. Юрттэт сётӥське Россия Президентлэн пуктэмезъя. Улоннизэс тупатъян-выльдон субсидия басьтыны быгатозы федерал бюджет чотын квартира басьтымтэ ветеранъёс но ожысь сӧсырмыса бертэмъёс. Соослы 80 сюрс манетозь юрттэт чакламын. 30 сюрс манетозь басьтыны быгатозы ожын быремъёслэн семьяоссы. Кинлы но кыӵе быдӟалаен субсидия сётоно, эскерозы но дунъялозы муниципал кылдытэтъёс. Удмуртия туэ ӝоген юрттэт сётонъя 100 автомобильёс басьтоз. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Но шаерамы тросэз сыӵе эм автомашинаос выльдэмез кулэ каро на. Тодады вайтомы, та нуналъёсы ёрос эмъяськонниос ӝоген юрттэт сётонъя вить автомобильёс басьтӥзы. Соосты элькунмылы кузьмаз «Софмар» фонд. Та огазеяськон юрттэмен туэ эшшо 20 автомашинаос вуыны кулэ на. Со сяна, Удмуртия 35 скоройёсты басьтонлы федерал бюджетэ вазиськиз. Ӝог юрттэт сётонъя автомобильёс вуыны кулэ мукет программаосъя но. Озьы ар пумозь Удмуртиысь эм транспортэн парк ог 100 машинаослы выльдӥськоз. Тылож пыр ортчемъёс арысь аре ӧжытгес кылё. Соосын пумиськонъёс пыр дышетоно туала нылпиосты, шуэ Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Яр ёросэ вуылыкуз со пиналъёс азьын атыкай музъемез гажан сярысь вераськиз. Ужрадэ люкаськылӥзы ожысь ветеранъёс, туала вакытэ ортчылэм ож операциосы пыриськемъёс. Соос тодэ ваёнъёссэс, ожлэн кышкытлыкез сярысь веразы. Пиналъёс сак кылзӥзы, тыложез асьсэ синъёсынызы адӟем муртъёслы вань ма вераны. Соин ик нылпиос юанъёс но трос сётъязы. Пиналъёслы валэктыны, что войналэсь со номыре но ӟечез ӧвӧл, пайдаез ӧвӧл со. Бӧрдон, куректон, адямиосты ыштон, и соин ик, наверное, чтобы сыӵе ужрадъёс медаз кылдэ, мед луоз кыӵе ке но патриотизм пиналъёслэн, соос мед яратозы асьсэлэсь улон интызэ, асьсэлэсь родиназэ, шуом. Соин ик пумиськылыны кулэ ӵемгес, и именно со сярысь вераськыны. Лудорвай музей матысь аръёсы шӧдскымон паськыталоз. Озьы вуконо юртъёс вӧзы кылдозы куала но мукет огетъёс. Кызьы музей 30 арес тырмонзэ пусйыны дасяське, адӟиз Роман Вагинов. Здесь мы видим совсем другие уже экспонаты. Здесь часовни 18 века, церковь 18 века из разных областей России. И этим очень ценна наша выставка. Тани тазьы ог кык-куинь даур талэсь азьвыл вашкала ӟуч усточиос пулэсь синмаськымон чебер коркаос, черкъёс но мукет юртъёс ӝутылӥзы. Туннэ соослэн тодон-валанъёссы вуоно, но таиз адӟытон югдурез пичи ке но тупатоз, оско выставкаез радъясьёс. Мы привезли сюда эту выставку в надежде на то, что тема актуальности и сохранения русского деревянного зодчества найдёт свой отклик в сердцах местных жителей, скажем так, и очень надеемся, что она достойно прозвучит в этих стенах. Туэ Лудорвайлы 30 ар тырме. Выль адӟытонэз усьтон, юбилейлы дасяськон ужъёс улсын одӥгез гинэ. Куноос но туристъёс арысь аре тросгес лыкто. Кылем арын гинэ татчы 30 сюрс адямиос вуылӥзы. Лыдзы азьланяз будоз гинэ, шуо татысь ӧнерчиос. Куноосты пумитаны капчигес луоз ни. Со понна ӝутӥськозы кафе, куно куа но трос мукет выль юртъёс. Милемлы Кам сьӧрысь удмуртъёсты но вайыны кулэ на, черк но пуктыны кулэ на. Ӟучъёслэсь но старообрядческой но усадьба, бесермян усадьба но пуктыны кулэ. Малпанъёсмы туж трос, мон малпасько, арысь аре музеймы чебермалоз но, будоз но, паськыталоз но шуыса. Со сяна тани эшшо но 20 гектар выль территоримы вань, со воксё но бушаид. То есть туж трос ай ужмы. Кылем аре Лудорвайын кеноос ӝутӥзы, нош туэ черод вуиз куала пуктыны, шуо татын ужасьёс. Музейлэн вордӥськем нуналзылы сӥзьыса, туэ татын трос гинэ ужрадъёс ортчозы. Соос пӧлын адӟытонъёс, пумиськонъёс, спектакльёс но йӧскалык симпозиумъёс. Роман Вагинов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт ужез, нинэн пуныськонэз улӟытыны малпало чеберлыко киужъёсъя элькун центрын. Та дыре нинъя ӧнерчи одӥг гинэ, со Алнашысь Дмитрий Рябчиков. Ужан амалъёсыныз тодматӥз туннэ со шаерысьтымы кибашлыосты. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Дмитрий Рябчиков нинэн арбериос керттыны малпамтэ шорысь кутскиз. Кузпалыз удмурт дӥсен мунёос лэсьтэ, соослы кут кутано луиз. Озьы Дмитрий вашкалаоссэ эскериз, базарысь синпельлы кутамъёссэ чаклаз но уж борды басьтӥськиз. Пӧрмиз, киз мынэ, кутъёс бӧрсьы табере мукет арбериос но кылдо ини. Сэре корзинаос лэсьтыны кутски, тани таӵеесь тани. Корзинаос, татчы кутон ке лэсьтӥськод, корзинка луэ. Татчыяз ке лэсьтӥд, козырёк, картуз луиз тӥни. Сухой букетъёс возьыны тани таӵе вазаос. Туннэ нинлэсь арбериос лэсьтон бордын ужа одӥг ӧнерчи, со Дмитрий Рябчиков. Кибашлыослэн элькун центразы солэн мастер-классаз пырисько шаерысьтымы 13 ёросъёсысь 18 кибашлыос. Лыком никто не занимался, хотя лыко — это было исконно удмуртское ремесло, и потом это природный материал лежит под ногами. И для чего мы проводим вот этот мастер-класс для наших специалистов? Мы делаем именно для наших специалистов, чтобы они научились этим технологиям. Кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчиос нимысьтыз эскеронъёс ортчытӥзы но паймизы: нинлэсь вашкала арбериос, ужан амалъёс утиськемын ӧвӧл. Мунчоен кутӥськись мунчо луо, тӥни мае гинэ тодэ вайыны луэ. Александр Орехов, кызьпу туя ӧнерчи, мастер-классэ нин сярысь выльзэ тодыны, кизэ волятыны лыктӥз. Мон али пока кызьпу туен ик ужало, но азьланяз, быгатэмъя, может, и дышетско нинэн но ужан, тани таӵе арбериен, если пӧрмиз ке, дыр ке луиз. Потому что малы ке шуоно, дыр но шедьтыны уг лу котьку ик ваньмызлы. Соин ик нырысь пока дышетско. Ну, пичиен, пичиен ужало. Улэп, небыт, кылзӥськись, ческыт зыно — со нин сярысь. Корка пушкы со аспӧртэм омыр ватсаны быгатоз. Оском, та дышетон ужрад улон-вылонамы нинлэсь лэсьтэм арбериосты вӧлмытыны юрттоз. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.